Nā te moana pōiri. Ki taku pua tiare angiangi ai te mare. Ki taku pito enua ē, koia, koia, koia. I puta mai ai taku ariki, e taku tupuna ko Karika. I karakia ai taku taunga karakia. I ariki ai taku ariki. Mei te maunga e tae rava atu ki te Moana Nui o Kiva. Ka rīrere, ka rīrere, ka rīrere. E vaka nōku ko Te Oatanga. E ava nōku ko Tuitui Ka Moana. E atua nōku ko Rangatira. E ika mokomoko nāku ko Kurae Taputapu. E maunga nōku ko Te Kou, ko Te Manga, ko Ikurangi. E koutu nōku ko Araitetonga. Paepae nōku ko Ngarurutu. E tokotoko nāku ko Nina Enua. Ko au teia, ko Makea Tioti Karika. Mua ake ka tuatua ei au i tō tātou tuatāpapa nō tō tātou are ariki ko Makea Karika Ariki, anoano au te akaoki ia tātou ki muri, taime mua. I roto i teia kimikimianga nāku, I found it from the Journal of Polynesian Society, Accounts of Some Early Ancestors of Rarotonga by Arthur H. Brown. Karika, Makea Karika, founder of the Makea Ariki dynasty. Karika's upbringing. Karika was born of a chiefly family, descended from the ancient Makea line. His father was Eva. His mother, ko Ueuenuku. His genealogy traces through 17 generations of Makea ancestors, reaching to Karika. Tōna tuatāpapa, kitea ia mai e tamaiti a Karika, e vai pōtiki taringa turi, e te kavekave mana. His mother did not rebuke him, no, for fighting, but instead she redirected his warrior spirit by reminding him, maybe it's better for you to, instead of quarreling, but to consider the lands of your ancestors, which was being occupied by others. Karika asked what she meant. Whose land then is Avaiki, which is being consumed? Ko teia te tuatua te tuatuaia nō Karika. Teia Avaiki te tuatuaia, e te tātāia, te tāmanakoia, koia ko Savaiʻi. Mei reira mai te putaranga i tupu mai ai a Karika. Akarongo tātou i tōna tua ē, puta mai aia nō Āmoa mai. Tika, a papa Karika nō Āmoa mai. He prepared his canoe. He built a great voyage. 140 warriors sailed to Avaiki, defeated all the rulers of Avaiki, and became the king of Avaiki. After conquering Avaiki, he returned to his parents, told them, "I am going to Tumutevarovaro." Teia tōna tere mua, his first voyage. Takai mai a Karika here in Avarua. Akanoo aia i tōna atua ko Rangatira. Akamou aia ia Tinao ei tiaki i tōna atua. He then went around the island. He started building the marae, Avarua nei, tō Araitetonga. Then he returned to Avaiki. I tōna tere i muri mai, he came back again. He brought with him Tū-Rarotonga. He landed in Murivai, up in Tupapa. Tuku ia Tū-Rarotonga ki reira. Au ka piri rava i te marae o Ārai-te-Tonga. Karika left Tū-Rarotonga over there. Muri mai, he went and came back, brought Kaputa. Puta mai rātou ki Tumu-te-varovaro nei, ki Kaena i Arorangi. He left Kaputa i te tiaki i te reira kāinga. Muri ake, he went back and came back, Puataki. He brought Puataki, landing point further down in Arorangi. Tei reira, koia ko Tokerau o Avaiki. Oki akaou, apai mai ia Moko. He established ia Moko. Kake mai ki runga, Akapuao in Titikaveka. Te kite nei tātou i reira, ko Karika kua koropini aia ia Tumu-te-varovaro. Ko Karika, koia tei kake i te maunga ia Te Kou. Kave i tāna ngā ika, ko Karai e Taputapu. He placed them in the spring i runga i Te Kou. Tuku aia ia Tutunoa e Nananoa. Akarongo ana tātou taraini, Nunu e Nana, ei tiaki i teia punavai. Akatae mai teia punavai nō runga mai i Te Kou, nā roto mai ia Vaikapuangi. Kia oki a Karika, kua riro a Karika i te reira tuātau i te apai mai i tōna utu toa e tōna utu tiaki. Ko tāna tokotoko ko Ninaenua. Kua riro ia i te tūpae noa. Kua riro katoa ia ei taunga tamaki nāna. Te au tuanga tei riro i tāna, te au toa tāna i tamaki aia. Ko Ava, ko Peinga, ko Ouruariki, Te Ika Taurangi. Ko te au toa teia tei tamakiia i roto i te rima o Karika i te reira tuātau. Muri mai, āravei aia ia Tangiia. Tae mai a Tangiia ki Tumu-te-varovaro nei, i te oro nei ia Tūtapu mai. Kua riro a Karika e Tangiia i te tāparu, i te tāmaru i te taitaiā o Tangiia. Te seto ki te toa. Kua riro a Tūtapu ē nā Karika i tamaki. I ora ai a Tangiia. And this was on Karika's seventh visit i Rarotonga nei. Nō reira, e te iti tangata, ko te tuatāpapa tērā nō tō tātou are ariki, ko Makea Karika Ariki. Te noo nei tātou ki runga i tōna paepae. Te kite nei tātou i tōna tūranga. Te au ngai tā tātou e takai nei, mei Tuitui-ka-Moana, aere ki uta, i teia tua e tērā tua, aere ki uta, ko Makea Karika teia. Ka kite katoa kōtou, te noo nei ki runga i te enua te kavamani. Te au tūranga o Karika i tērā. Riro teia ei tūpae i te are ariki o Makea Karika i roto i teia tuātau. Nō reira, e te iti tangata, e tuatāpapa teia nō Makea Karika Ariki. Ka rīrere, ka rīrere. Aio! Ka tika i te au taunga, ia neke ki tō kōtou ngai. Tutungi mai i tā tātou ai epaepa! Kia orana tātou kātoatoa i te aroa maata o te Atua i roto i te avatea nei. Kau mai te nui, kau mai te iti, te Ui Ariki o te Kuki Airani nei, ngā aio o te otonga nei. Makea Nui, Makea Karika, Makea Vakatini. Tā kōtou tama ʻūʻā. Te ui ariki o te pā moana o Kiva. Tō tātou au taeake kātoatoa tei tōpiri ʻia mai. Tērā katoa te tama Peniamina a te ui ariki. Kia orāna rava tātou kātoatoa i te aroʻa maʻata o te Atua i roto i teia avatea nei. Kāre e tāroroa tā tātou porokaramu. Te pati nei au i te tāvini o te Atua kia rave mai i tō tātou pure ʻakatuʻeraʻanga. Me oti mai te tāvini o te Atua, ē, ia atu te kōperepereʻanga a Makea Tioti Karika Ariki. Me oti, ʻaʻao ki roto i te ako a te ʻorometua. Ka ʻakaoti tātou, kua oti tātou ki Ngāruru. At this time, I would like to welcome everybody. The ui arikis o te Kuki Airani, the ui arikis of the pā moana o Kiva, Pāpā ʻOrometua, and our distinguished guests, kia orāna, and welcome everybody. We are going to proceed with our program. May I invite to the podium Pāpā ʻOrometua Reverend Metu Une to start us off with a prayer. Te karanga nei Salamo 65, ʻīrava 5 e tae ua atu ki te ʻīrava 7. Nā te au mea mataku e te tika ra tāʻau, tā te Atua e ora ai mātou nei, e tuatua mai kia mātou nei, ko te ʻirinakiʻia e tō te au ʻōpenga o te ʻenua katoa nei, e tō te ngāʻi mamao i te moana. Ko tei ʻakamou i te au maunga ra i tōna ra ririnui, kua tātuaʻia ʻaia e te mana. Ko tei ʻakamarino i te ʻaruru o te tai, te ʻaruru o tōna ngaru ra, e te ʻoripū ua ʻanga o te tangata nei. Te karanga nei teia reo ʻīmene, te ua e te matangi, ʻakarongo, ʻakarongo. Marino, marino. Nō reira, e te au taeake, tātou kātoatoa tei tae mai, kōtou tei teretere mai nā runga i te moana nui, kua marino ua te mea kātoatoa nō tātou nō teia rā. Kua ʻātika te Atua i teia ʻakameitakiʻanga nō tātou kātoatoa. Te ua e te matangi, ʻakarongo, marino, marino. Te ua e te matangi, ʻakarongo, marino. Mei te reira katoa tō tātou ngākau. Kia marino i mua ia tātou, e pērā katoa ki mua i te Atua. Pure tātou ki tō tātou Atua. E te Atua i te rangi teitei, tō mātou Metua Tapu. Te ʻakatuʻera atu nei tō mātou ʻakakoroʻanga ki mua ia koe i roto i teia ʻatiʻanga pōpongi. Nō te au tuʻanga tei ʻakanoʻonoʻoʻia nō teia nei paepae. E te au teretereʻanga tā mātou ka teretere nā roto i te avatea nei. Tūpā mai nō mātou kātoatoa mei te ʻakamataʻanga o teia ʻakakoroʻanga e tae ua atu ki te ʻakaotiʻanga. Nōʻou te mana e te kakā, e tuātau ua atu. ʻĀmene. Meitaki rānuinui e Pāpā ʻOrometua. ʻŌronga atu nei au i te reo tātarāʻara o tōku pā ariki, a Makea Tioti Karika Ariki, nō te tūkaui ē, kua mānga makimaki tō tātou pā ariki. Te ʻakameitaki rā i te Atua, tei rotopū ʻaia ia tātou i teia avatea nei. Ka riro tāna kura ē, nāku, nā ʻAnautoa Rangatira, e tuku atu. Kia orāna tātou kātoatoa i te aroʻa maʻata o te Atua. Tau mai i te nū, tau mai i te tī. Te ui ariki o te Kuki Airani, te ui ariki o te pā moana nui o Kiva. Te au pū tokotoko tei āru mai ia kōtou. Te nā roto atu nei iāku i te reo ʻakaʻārāveiʻanga a ngā Makea e toru i roto nei ia Te Au o Tonga. Makea Nui, Makea Karika, Makea Vakatini. I te tūʻoroʻoro atuʻanga ia kōtou ki runga i tō mātou paepae, i te raveʻanga i tā tātou ʻangaʻanga Māori, koia oki te tuʻanga o te kiriti maro tai. Te ʻōronga atu nei au i te reo ʻakameitakiʻanga a ngā pā ariki e toru. Kōtou tei āru mai i te ʻakanoʻonoʻoʻanga a mātou i Te Au o Tonga nei. ʻIrinaki au ē, kua mataora tātou i te reira au tuʻanga kātoatoa i raveʻia nei. Tāʻoi katoa mai au i raro i ngā pare ariki e toru, te noʻo nei ki roto i te mua vaka, ngā ui mataʻiapo e ʻitu, te ui rangatira kātoatoa i raro i ngā pare ariki. Te tāʻoi katoa mai nei ia rātou, i tā rātou reo ʻakameitakiʻanga nō kōtou kātoatoa, i roto i te ʻakamaʻaraʻanga tātou ē, eaʻa te rā o te ui ariki. Teia rā, kua ʻakanoʻoʻia teia rā nō te rā o te ui ariki o te Moana Nui o Kiva. Tei ʻakaariʻia te peu Māori i te tuʻanga o te veʻeveʻe aroʻa i Takitumu, i te ava i Avana. Kia koe e Ngāti Tangiia, ʻāriki mai i te reo ʻakameitakiʻanga i tāʻau tuʻanga i rave. Tae mai ei tātou ki roto nei ia Te Au o Tonga. Ko teia ia tātou e rave nei i roto i teia rā. Kua pūmaʻana ngā pare ariki i roto nei ia Te Au o Tonga i te au tuʻanga tei ʻakanoʻonoʻoʻia i runga i tō mātou paepae. Te ʻakatūʻera nei au i ngā kena ʻenua i roto nei ia Te Au o Tonga kia koe, e te ui ariki o te Kūki ʻAirani, kia koe, e te ui ariki o te pā moana Pasifika. Te ngāʻi tāʻau ka ʻaere, kia āru katoa ia te ʻakameitakiʻanga nō kōtou. Te kiriti nei au i te rau kava i roto nei i te kena ia Te Au o Tonga, kia rauka ia kōtou i te takaʻi i runga i tō mātou paepae. Nō reira, ko te reo ia, ko te kura ia mei roto atu nei i ngā pare ariki nō tātou kātoatoa. Te Atua te aroʻa nō tātou, kia orana e kia manuia. I mua ake ka pati au i te ʻorometua nō te ʻakaoti ia tātou, ngā Makea e toru, ko kōtou ki mua. Kaumaiti Nui, Kaumaiti Iti. Āru mai ko tō tātou ui ariki te pā moana Pasifika. Āru atu ko tātou te ui ariki te Kūki ʻAirani. Ko tō tātou aratakiʻanga ia tātou ki Ngarurutu. Pati katoa au te au taʻunga, nā vaʻo ake tātou i te ui ariki. Āru mai kōtou ia tātou nō te au tuʻanga o te tauamu i te tekeʻanga tātou i te ui ariki. Meitaki rānuinui, Pāpā ʻOrometua, nō te ʻakaoti mai ia tātou. Te ʻakameitakiʻanga katoa teia, koia ʻoki ki te vaka Marumaru Atua, ki te arataki i tō tātou vaka e tōʻou ruru mātarō. Tei ʻapai marū mai i tō tātou metua ariki nā runga i te moana. Kua viviki roa tōʻou tere. Ti mua ki nō koe. Kua tano rāi tōʻou ingoa ē, ko te Marumaru Atua, nō te mea kua tāmaruʻia koe e te Atua i runga i te moana, i te kave mai i tō tātou tere. Vaka Eiva, te ʻōronga atu nei te ʻakameitakiʻanga kia kōtou, kua riro kōtou ei tūpae mai i te vaka Marumaru Atua. ʻĀriki mai i te reo ʻakameitakiʻanga nō tātou kātoatoa. Tētaʻi ua atu tei topa iāku i te koiti, te tuku atu nei i te reo ʻakameitakiʻanga nō tātou kātoatoa. Kia orana e kia manuia. Tō tātou pure, pure tātou ki te Atua. Kia ʻakameitakiʻia koe e te Atua tō mātou Metua nō te tikaʻanga mānea tei rave mātou ki mua ia koe, tā mātou peu Māori. Tei ʻākono ia mātou kātoatoa, kua oti ia ma te meitaki, kua oti ia ma te mānea. Te vai nei rā te au ʻakakoroʻanga toe ki mua ia mātou, te Atua, nāʻau e arataki ia mātou mei konei ʻaere ua atu ki te au ʻakakoroʻanga toe tei ʻākonoʻia nō tēnei ʻakakoroʻanga. Koe te Tamai nō mātou e tāʻau ʻakameitakiʻanga ia mātou nā roto i teia rā e tuātau ua atu. ʻĀmene. Te pati nei au ngā Makea e toru, tū mai kōtou, kia ʻakatanotano ei tātou. Me papa anake kōtou, Kaumaiti Nui ki muri mai, ko tātou ui ariki ia, ko te pā moana Pasifika e tō te Kūki ʻAirani. ʻAkateateamamao mai tātou te au taʻunga.